Hello guys, sorry, bari khe khakchang phai ou. Tini ani video sanai jora kami ni. Hingkhe tini video khe bo kailai panda o, ani video sanya khe kailai bari khe, bari khe khakchang phai ou. Khe ani video le nang video ko ma luk na, ma bro le, ma bro luk na. Khe bo video le sukso sukso tongnai. Mane tong horo se phai ye, sukso tongnai. Bari khe khakchang phai ou. Khe bo video le nang sukso sukso khe se sa no, ma phai ya thani. Sal chi bo no bikhe, pate khe. Mai khe ang slái ya, ang jing ya, ang slái ya, tong bari khe khakchang phai ou tini kailai panda phai ye, joto rao phai bo khe nang khakchang mai ya phai ou, tarpore joto aini YouTube channel no nai tongnai rao bo khakchang mai ya phai ou, hingkhe, oi, channel no pho nang subscribe khe tong di, channel no pho share khe tong di, khe like nang. Khe video sanai jora mai ou, khe video sanai to mai khe, mai ya, ye, nang no mai ya na, boro wo le, khe isa le je mai bo sa nang no mai ye, aro khe tong ou, nang no mai. Ye, trekha rao nang no sanai ma tong ou. Bo video ni sing yo le, kailaimo ni abo panda le sumai ya nai, kaiyagmo ni le, bo rao beraimo, ye, panda ye, beraimo ni sing se nang no, ye, bari khe khakchang, nang no nai tong di. Wedding ni bo khe kailai panda ni khe enjoy khe nai ni tamo. Mai enjoy, lai enjoy, enjoy khe tamo. Bagan ta tak na. Negative ko.